FMR kala leiret ngavei kaphin maramli ngasunda UNC na tarik 8 thang trade embargo haophokra jihaira. Indian sorkarna Kuki groupbingli Suspension of Operations Agreement atam kasai sanghaira, ground rules li khangachei leihaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmida lei. Paobing maisā ina nganā ngarumsa. FMR kala leiret ngavei kaphin maramli ngasunda UNC na tarik 8 thang trade embargo haophokra jihaira. Naga ngaleili border fencing kasā kala free movement regime khuikathuili Naganaobingna makhamayā Indian sorkarli ngararik panglāk eina hānghaira. Chiwui maramli authorities li official memorandum misang, agitations, demonstrations, public rallies kala memoranda, press statements tarākha sorkarli mida democratic apong eina yaruiwui makhamayā hāngrāshum haira. Yaruina makhamayā hi 2024 Tharao tarik 19wui eina ngavaorāshum kahaina da UNC na kapishoka. Kha sorkarna matheikhamiwui vang, ithumwui makhangaraka phei nganin hi theikhui ngasak khavai kasaka agitation darkar sāhaowa kaji UNC na hānga. FMR khuikathui kala border fencing construction impose kasāli makhamayā hi chitheida ithumwui homeland kala machut khangak, ithumwui ngaleili ithumwui mashun khalei chi ngakta agitation hi sāki kajina da UNC na kapishoka. Hiwui maram phei tarik 11 thang Presidential Council meeting tākahai, Naga apam saikorali trade embargo haira kaji hi pi kachāng tarik 8 ngayā sailung eina haophokra da UNC na chishat haira. Naganaobingwui mashun, ngashan, traditional ties kala khayā kakā rākharā atamwui vang movement hili katom mikhavai UNC na Naganaobing saikorali ngakao haira. State wui mibinglila phap tākhami kala cooperation pohaira. Indian sorkarna Kuki groupbingli Suspension of Operations, SOO, agreement kahai atam kasai sanghaira. Ground rules li khangachei leihaira. Chiwui athishurda Kuki Zo Council, KZC na National Highway 02 li hapkasā shomihaira. Ministry of Home Affairs, MHA, kala KZC wui mi New Delhi li chān ngazek rākahaiwui thili, National Highway 02 li kahap maleiluikhavai KZC na security forces li cooperate sāra kaji mayāhaira ji. Aya New Delhi li MHA, Government of Manipur kala Kuki National Organization, KNO, eina United People's Front, UPF wui mibing tripartite kazip khuikaya. Renegotiated terms and conditions, ground rules athishurda kazip chili Tripartite Suspension of Operations, SOO, agreement chi shoisā kahaina. Agreement chi aya eina haophokta zingkum 1wui vang sāra. Sorkar chānpao athishurda revised ground rules chili Manipurwui territorial integrity maram zanga. State hili kaponga chingri kahai kala stability khuirā khavai negotiated solution darkar sāya kaji hānga. Conflict shokkapai apamwui eina designated camps shini hongthui haora kaji KNO kala UPF na mayāhaira. Designated camps mashing suida haora, athumwui khutlaibing nganaimeithui kaji CRPF, BSF camps li khuivā haora. Foreign nationals mazangsā khavai kasaka physical verification sāra kajila mayāhaira. Ground rules kashur makashur yangkhavai Joint Monitoring Group na monitor sāra. Violations kashok tharan SOO agreement review kasā zangda saklāk eina yangsangra jihaira. Galhang Khullen Baptist Church haophok khami maramli nguida chithei khavai kasā leihaowa da church china tharkhami shokhaira. Galhang Khullen Baptist Church, NTNBA, na maram hi aya press chānpao shoka. Hiwui vang church CC Ningam Ronru Shimrei, Lucas Zimik, Assembly Speaker, Galhang Khullen Baptist Church, Ngaraibam Awungshi, History Committee, David Shangam, Church Elder, Ngahorbam Zimik, church member athum zangda aya TDO office li press kazip pama. Maram hi Galhang Khullen Baptist Church wui Pastor Reverend Mayerbing Ramaya kala Secretary Ningam Ronru Shimrei anina shoisāda kapi kashok press chānpao athishurda church chi 1945 kum May matina haophoka. Galhang Khullen Baptist Church chi KMS Kanrei, AS Shangza, K Kasarming kala K Ngamsha athumna haophok khamina da hānga. Athumna lingkami kahai church chi Jubilee kathumshida, Silver Jubilee 1970, Golden Jubilee 1995, kala Platinum Jubilee 2021 li mayonhaira. Kala church dedications mayonhaira chi. Zingkum 80 rarkahai thotchan khaleiya church hi lingka khami maramli nguida chithei khavai kasā leihaowa chi. Press chānpao chili kahāng, Luirei Shimphung Village wui Ningaima Ronru Shimrei, Haoching Ronru Shimrei, Peter Ronru Shimrei kala church li makhangasun mibingna makhamashung thotrinchān claim sāhaowa chi. Athumwui civil appeal case li Luiha Ronru Shimreina 1921 zingkumli Kalhang Khullen Baptist Vareshi khuiungmiya kaji hānghaowa chi. Maram chi Civil Appeal Case number 49, DNLK, 2025 petition li point 5.4 li zanga chi. Kala chi shang case tongza khavai kasāna da press chānpao chili hāngsanga. Luiha Ronru Shimreina 1921 zingkumli Kalhang Khullen Baptist Vareshi khuiungmiya kaji chi Kalhang Khullen Baptist Church wui thotrinchānli khangasung kala distort kasāna da khuiya da Kalhang Khullen Baptist Church Half Yearly Assembly li Baptist member saikorana makhamayā tuilep ripsi eina khuikahaina da hānga. Case chiwui petitioner bing kala case chiwui witness bingli tuibing chi tharmi khavai Board of Deacon kala church elders bingli endorse sāhaosa da tuilep khuiya chi. Chiwui athishurda tarik 7th kala 8th Phei 2025 thang witness bingli, kala 9th Phei 2025 li case petitioners bingli church office li hoda athumna ningkhangatei lairik kala khamayāwui undertaking khuiya da hānga. Khamayā undertaking khuihailaga horzak makasāwui vang undertaking athishurda sāshokmi khavai Phei tarik 15 thang church na latluida chithi mivālushida chi. Tuikuphi shitsanglāk eina chiham kasāwui eina masāshok khararwui vang Board of Deacon na church wui emergency assembly 31st Phei 2025 li ngahotta. Tuikuphi makhuirārang lakhaina tangda case petitioners or undertaking signatories kathum chiya Peter Ronru Shimrei, Ningaima Ronru Shimrei, Haoching Ronru Shimrei athumli Kalhang Khullen Baptist Church Christian compound li phei makarzangpaimara kaji hi church kharikvana khamayā tuilep khuihaira da hānga. Chānpao hi Kalhang Khullen Baptist Church na mikashok athishurda phongkhamina. Sorkarna recruitment cancel sāmi kahaiwui vang Manipur State Power Distribution Company Limited kala Manipur State Power Company Limited 2019 batch wui recruitment candidate bingda makhamayā ngavaohaira. Atam kasāngkha panrā kahai recruitment chi cancel sāhailaga recruitment kathar SSC eina khuisangra da sorkarna tuitak tāmi kahaina. Manipur Press Club li All Manipur MSPTCL and MSPCL results awaiting candidates 2019 wui President Yumkhaibam Manoj na kahāng, recruitment notification chi 2019 kumshok, examination process Tharao 8, 2020 li haophoka chi. Chili otpam 907 advertise sāya, kala chiwui vang candidates thingthum rāda shini shikha kāya da hānga. Zingkum phangā kahailala sorkarna results maphongmithuwa. Manoj na kahāng sorkarli hānglui hānglui chilala matheimithuwa. President's rule atamlila candidate bingna grievances chithei khavai Governor li samphangngailala atam mamithuwa chi. Bi tarik 2-wui Governor in Council wui chizi khami chi candidate bing china makhuisangmara jihaira. Recruitment examination cancel sāmi kahai chi yang, atam, lupā da kahai unemployed thingthingli kahātna da candidate bing china maringkaphā phongshoka. Result mashokmila recruitment cancel sāmi kahai chi athumwui khangui maleila tandi khami kathāna da hāngsanga. Hi educated khanuithotwui rākhara atamli sorkarna ngareo khanganaona da hānghaira. Cancellation order chi thakta khalan khavai kala kasāngkha pankahai results phongmi khavai pohaira. Sorkarna matheimiakha agitation pangmeihaora da hāngmathinhaira. Aja chishutmebingwui zimiksho khamayonli Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na chishutmebingli khayākashi salām mihaira. Chishutmebing hi kasat khami, kachui khami kahorna. Athumwui awor kala chikat khami ot ngarut eina rākhara society semkhavai katom khamina da Governor na masotmiya. Doctor Sarvepalli Radhakrishnan wui kapharā zimiksho angasut ungkashungli ngasunda Wortamrinwui kachanga kakhalat kachithei maram hānga. Governor na kahāng, chishutmebingna lairik aphorāwui eina tamkachithei mang maningla, discipline, kaping, lukhamashan, leikashi tammida katamnaobing ningzang richumnao khangasāli katommiya. Aja zimiksho chishutme saikorali ningkashi phongshoksa. Aman kasaka ot ngarut khuikhami chi shankhuida, phalāk kahai ot kasā chishutmebingli ithumna khayākashi commitment miluishitsa da Governor Phailana kasatsanga. India wui apam kateili ngasoda Tangkhul luiramlila aja worshim ngatateidali Teachers' Day mayong khavai angarān angayei khuikākida lei. Chishutmebingli leikashi khayākashi phongkashok otsak eina chitheida katamnaobingna khangarān kasā hapta hi ngalangzarlāk eina rāngarok haira. Tourism li kakatom Manipur wui khamataiya shongfa akha Ministry of the North Eastern Council, NEC na upgrade kasā kupsang haira. Loktak Lake ngalemli tourism kakatom kala local mibingli kaphā khuirā khavai lupā 20.32 crore eina kasem project chi kupsang haira da officials na hānga. Project chi Moirang Central Road, Central Hillock eina tangda, kala Moirang Central Road wui eina Omba Hillock, kala Keina Bazar, Moirang Khunou wui eina Thanga Keibul Road vāshungda 4.30 kilometer kāya chi. Kala hi North East Special Infrastructure Development Scheme, roads azingli sāda khaung shinili serve sāya chi. Upgrade sākahai shongfa china apam chiwui tourism li katomda kum akhali mi yaokharā lakh khaniwui eina lakh kathum kāhaora da chihānda lei da hānga. Himachal Pradesh, Uttarakhand, Punjab, kala Jammu and Kashmir li tara kaphongna sāzak kahaiwui petition ngasunda Supreme Court na Centre kala State sorkarli notice mihaira. Garot china kahāng, angaret hi saklāk kahaina. Himachal Pradesh li tara kaphongli thingum tarākha phongkatā video li theilaga Garot Bench china kahāng, kaphung pamli illegal thing katanala khamataiya maram ngasāpaiya. Chikathā kahaka environmental sākaza chi mayangkhaipaimana da SC na hānga. Hakkasang reikasang eina environment wui balance leiphalungra kaji Chief Justice B.R. Gavai kala Justice K. Vinod Chandran kazang bench na hānghaira. Maram chiwui vang Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change, National Highway Authorities of India lila notice mihaira. Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act 1978 repeal sākhavai maramli National People's Party, NPP na kakatom phongshok haira. Ain chi thot hili machāmana, kala democratic secular values li mashurmana da party china hānga. Act chi repeal sākhavai kakatom tuitak chi party chiwui National Committee and Annual General Meeting achahon tarik khani thang Tura li khuiya. NPP na kahāng, leida khalei Act chi khangakai khangakā, individual liberty li kahap shokngasakpaiya. Kala richumnaobingwui tungli ain chi shichin khangui shokpaiya da party china ningkakrik phongshoka. Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act 1978 hi India wui anti-conversion laws ngachaili akhana. Ain chiwui athishurda dandi eina la maningakha inducement or fraud eina tharmarin ngachei khangasakli makhamayāna. Indian Constitution wui Article 25, freedom of conscience kala right to profess, practice and propagate religion kachili pheisinda mashunbing hi undermine kasā legislation china Republic wui kakhalat ngazansang ngasak haora da NPP na hānga. India wui mathāmeithui kaji state public universities ngachaili Guwahati University la zanghaira. Ministry of Education na chishat khami National Institutional Ranking Framework, NIRF, 2025 rankings wui mathāmeithui kaji tharāli Guwahati University na kachikoli zanga. Machut hi India wui state universities ngatateidali ngahānkashap Assam based institution chiwui pheikar kar kakhui chitheiya. Assam wui Education Minister Ranoj Pegu na ringkaphā phongshokta accomplishment hi state wui vang maikhayā ngasāya da hānga. NIRF rankings athishurda Kolkata li khalei Jadavpur University na mathāmeithui kaji top spot li zanga. Chiwui thili Chennai li khalei Anna University na kakhane, Chandigarh li khalei Punjab University na kakathuma li zanga. Rankings chili khamatei Andhra University, Visakhapatnam Kerala University, Thiruvananthapuram na kaphangā, Cochin University of Science and Technology na katharuka, Osmania University, Hyderabad na kashine, University of Kashmir, Srinagar na kachishata, Guwahati University na kachiko kala Bharathiar University, Coimbatore na katharali zanga. NIRF rankings chi institutions bingwui teaching, learning resources, research kala professional practices, graduation outcomes, outreach kala inclusivity, eina perception hikathāli yanglaga khangatamna. Framework china India wui higher education institution bingwui official ranking system ngasāya. India wui state funded educational institutions mathāmeithui kaji ngachaili kazang hi Guwahati University wui academic standards kala overall performance chitheiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. FMR kala leiret ngavei kaphin maramli ngasunda UNC na tarik chishat thang trade embargo haophokra jihaira. Indian sorkarna Kuki group bingli suspension of operations agreement atam kasei sanghaira, ground rules li khangachei leihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāseranu.